Akut mi ørgwed mi dhøg Cøl, wu madh wun wu bëën kì kaje ti wun. Wiye en a døgwa pwøj kipe kwäy mi gøn, men-a kwäy gø wa. En a døgwa thyew pwøj kipe dhøg, men-a megen wa. Ki lwøng men-a mucen kinni dhøg menani dïdwa, o komwa, dicyäng, ya dwaddi wu köbbi kinni, nywag mi dhøg ba cyäng gwøg-a adäg, kì cyäng gwøg-a bïj, de dicyäng ba ya bï be pwöny kì cyäng gwøg-a ryew. O ya dwa köbbi thyew ken men-a ba mi cyäng gwøg-a bïj, obëëd ba cyäng gwøg-a ngwen. Bene bøl keny-a ya yïg-a ówil en, kwan cyäng awil yan kenyi ni, kì cyäng møg de wødø kecø gøn. Kwan cyäng ki cyäng awilø yan, yï dhanhø men-a bëëd yï nuti yïn nyi bï cyäng gwøg-a ngwen, cyäng gwøg-a bïj ki cyäng gwøg-a däg. Keløg da gïj men-a rø ówil en de yöö bëëd ya tøg kì bøl kenyi ni. Pwöny menani ca dhø bëëd pödhø bøl gøn, kì a cyäng oyïg-a ówil en, a kwan cyäng origøn ówil en. Dicyäng, pwöny men-a nut obëëd bong gwed, de obëëd ba kinni yïn yï lïng, yï lïng, bong gwed men-a ogwed yan, bong wänyi, bong gïj men-a ogwed yan, de ba kinni wiy bëëd ba lïng kì yïí, wiy bëëd ba lïng kì yïí, dø car. Nying pwönyø mi dhøg Cøl, men-a yïj gøn dïwa, cwøl-a døri gaj, døri gaj, døri gaj ba gïjø me nudø kì yij cyäng bënn. Yëso, kì yij pwönyø mi köbbi gøn, døri gaj ngeny kì yij pwönyø mi gøn. Keny-a yïn en ki nyel cwøl-a Pïtør, keny-a kwany gøn, gø köbbi en kì kinni yïn, yï gwøg yan a yï ba dhanhø ma mayø ji. A bëëd ba mäyi mi rij, anan köbbi kinni yï omayø ji. Ka köbbi kì yij kwøbbi yïëy mi gøn, a köbbi kinni yïn, yï ba kïddi. O kömi kinni ni en oger kì ngà. Anan, kïddi men-a kømmi en, kïddi menani en ba døri gaj. Døri gaj en ba kïddi, kïddi men-a kømmi kì kenyi ni. Kwøb møg-a kømmi en møg-a pwönyi cyäng kì kwøb møg-a nyi pwönyi ji, gø kømmi en gø pär en ka ngø, gø pär en ka köödh. Köödh møg-a jal pwödh men-a ke be wïwø ki köödh. Köödh møg-a dëëm, pëthi ji thyew, ge pär ki jammì me ngeny, jammì a pär pëthi ji, møg-a dëëm, men-a pyëw men-a pär ki yöö, yöö ba døri gaj. O köödh møg-a dëëm yij löm-a med, löm-a med ba døri gaj. Anan wø kadh yij wäny, døj Mama Mary, pwøj ba mø Jwøk kipe nud mi dicyängni, ba pwöny mi dhøg kene pödh bøl gøn, de wa kadh yij wäny men-a cwøl-a Matthew, gwed 25, en a yï gøn rang yie, a yï gøn rang yan kenyi ni, wiy mi yeb yïn, o a yï ca lïng, a yï ca rang, ci pyëw piny, kinni døri gaj ya keny-a keny. Á ngø, á ngø ba døri gaj kälø yod ya keny-a keny, kì yij rang menani. Orang yø cäg rang kì yij wänyi ni. Gac kì ri jurø 10. Gac kì ri jurø 10. Kì bøli keny-a ni, da møg-a ótyëny wøn, yi keny-a ni thyebi pe ba dhøg, da møg-a gwed ki dhø bwöny, ki møg-a gwed, ki møg-a kuji løg. Anuti pädhi ki gen kì løg. Kì løg gen, gø ni gø timø thyew, kipe ba gï piny mi pwöny mi dhøg. Gac kì ri jurø 10. Kì bøli keny-a ni, lägi Jwøk, lägi Jwøk. Óbëëdø ni jurø ga 10. Møg-a a kwany, a kwany ba gwedi keny-a ni, ka kwany lämbä mø gen. Lämbä ba dhø bwöny, lämbä ba dhø bwöny. Lämbä ka dwöög wa en ki dhøg Cøl. Lämbä. Cwøl-a menyi. A kwanyi menyi mø gen. Kì bøli keny-a ni, pödhi Jwøk. Pödhi Jwøk óbëëdø ni jurø ga 10. Møg-a a kwanyi menyi mø gen, ka ge kedhe be paar jal nywöm. Abij kì kelli gen ba dhëëg. De abij møg-a rum gen nøg. De abij møg-a rum gen nut. Abij møg-a rum gen nut, da abij me ba dhëëg, abij møg-a rum gen nut. De abij møg-a rum gen nut. Ka møg-a ba dhëëg kääl-a menyi mø gen, yethi gen da, ba da, kwøb jadh keny-a ni, jadh ba dhø bwöny, jadh ba dhø bwöny. De bong jadh megø ma kwögø yi gen. Anan, men-a ba jadh, o ba ki dhø Cøl, ogwøgø ba møw. Ke jadh ba dhø bwöny, o kääl wa ba møw, ki dhø Cøl ba møw. De bong møw ma kwögø yi gen. De møg-a rum gen nut a käädø ki møw kì yethi adhadhi kyelø ki menyi mø gen. Ka jali nywöm ócwöngø, a pe gen be nwayø. Ka ge ónenø bënn. Kì dyer wär, alïngi cwagø møgø e cwödø kinni: Bi wøg be paar jal nywöm. Ka oni bënn odhwödhø, ka menyi mø gen tim gen. Ka møg-a rum gen nut. Ka møg-a rum gen nut köbbi møg-a ba dhëgø kinni: Nengu wan ki møw, ma menyi møg wan kømma thøø. Ka møg-a rum gen nut ólöggø kinni: Møw nøg, ba røm ki wa bënn. Kedhu kyel. Ba gwøg ba sug keny, sug, de ba kyel. Kedhu yij kyel, ka wu ngew wun. Ka känga ákedhi gen be ngew, abëëni jal nywöm. Ka jur-a atyeny ri gen kedhe kej nywöm. Kedhe kej nywöm. Ka dhøg kal cyëg. Abëëni owani kì cän, ge okööbø kinni: Wuö, wuö, yiebi wan dhe kal. Ka mø gen løøg yi en kinni: Ya köbb-a wun ki dyër kinni, wu kuj yi yan. Ka møgani ngøllø yi Yëso kinni: Koro ri wun ma cyäng-a ni, geki ba gwed-a sa ni, de ba ki bø, ki kwanni cyäng. Meneni ki kwanni cyäng, meneni sa ki dhø bwöny. Cwøl-a sa ki dhø, sa ba dhø bwöny, ka ki dhø Cøl cwøl-a kwanni cyäng. Kwanni cyäng. Ka møgani ngøl yi Yëso kinni, koro ri wun ma cyängani ki kwanni cyäng meneni kuj yi wun. Meneni bene rang, men-a rang wa kì yij wäny. De wiy døri gac kälø kì kenyani. Døri gac ge kälø kì kenyani. Wacce ka ojur. Ojur ba gwed-a jurø. Ojur, ba ngø a gaji ki ojur. Ba ojur. Ojur ba døri gac. Kipe da gïn wang en. Da gïn wang en ojur. Jal nywöm. Ba døri gac. Jal nywöm. Ba døri gac. O, odhëëg. Ba døri gac. O møw. Møw. Ba døri gac. Møw a kwøbbi ya kenyani, ya köög kinni jäth. Ba dhø bwöny, de ki yöö men-a nuti yi wäny, ka løg kwøb møgani, løg-a ba møw, kipe møw men-a møw da gïn wang en, møw. Møw ba døri gac, kipe da gïn mø wang en. Da møg-a kwøb kenyani kinni ka ge ónenø, ónenø. Ónenø. Ba døri gac. Dyër wär, dyër wär, di wär, ya. Di wär. Ba døri gac. Anan. Jal nywöm ba men. Døri gac, jal nywöm ki yij wäny. Ba jwøk. Døri gac keny ni jal nywöm. Jal nywöm. Ba ngø wang ki jal nywöm. Ba jwøk. En ying kej jal nywöm. O møgani gø oyodø yïn ka kali kömi yij wäny. Oyodø yïn kini jwøk ri gøn, aci ben kej jal nywöm. Ki tyel me gïr. Ojur. Jur. Jur ba ji møg-a yïëy. Gene pär ki ojur. O gene gaj ji møg-a yïëy. Kipe ka ko ge ba ojur gene nene, nene gen kinni Yëso bï o bënn, bï be dwäy gen. Ama nyan jur. Ba jal nywöm. Anyi dwäy, anan Yëso, ji møg-a arumø ki yïëy, ji a yïëy bënn, gene ying kej, gene gaj ge ba ojur. Gene a gaj ge ba ojur. Wa köbb-a yi ngø, døri gac, men ba pwönyi mi dhøg Cøl. Ayi gø de wa. Ojur, ojur. Ba tyëng-a yïëy bënn. Odhëëg, dhëëg, dhëëg. Ma o nine ge köggi ba pyär. Ojur møgani bënn. Møg-a ba pyär en. Ji yïëy bënn kini jwøk nut. O ji ka bøl jwøk bënn. De ke keny ni, ojur keny ni møg-a kømmi keny ni, ojur møgani ba tyëng-a yïëy gene gaj ge ba ojur møg-a rum ge nut. Ojur møg-a rum ge nut. Jal nywöm ba men, ba wë Yëso. O ojur, ba men ngø, ba ji a yïëy. Anan, ka ge ónenø, ka kedhi keny ni, ka ge ónenø, ónenø. Ba ngø, ba ge bënn anen. Nin, ónenø men ni keny ni, gaj-a ngø, ba døri gac, nin. Nin keny ni, nin, ba døri gac. En a kälø Yëso kì yi wac men ni, kipe kini, dhanhø ka nenen, da bøl keny mi nyinyi cyëw en. Yëso ágaj-a kwøbbe kinni, da ji bënn gøn, bënn gøn. Keny-a óbënn en óyud da ji ma nene. Yøl-a kwøbbe kinni tyëng-a áyïëy. Ke tyëng-a nu yïëy, keløg Yëso ómäg ki wun kïdh ki pyär, kì bøl keny-a dewá en. Ócuggi bëëd kinni ji møg-a kì kam wun kïdh ki 12, ji møgani keløg Yëso ba bï kì kam wun kïdh ki 12. Anan, ji møg-a yud kì bøl keny, ji møg-a ying kamni, keløg ge ba tyëng-a áyïëy, a ge nu yïëy, da gïj men oreb gen, kinni dël ge men ni, wëy ókedh kì ri gen ka dël ge ngø, dël ge ókedhi yi läb. Kì kenyi ni, en a wøng-a ba ngø, en a wøng-a ba nin kenyi ni. Ka ge óneno bënn, ka ge óneno bënn. De gïj men nud ba kinni, keny-a ábënn yi jal nywöm. Dyër wär, dyër wär, wär kenyi ni, dyër wär. Wär, men nuddø kenyi ni, kømmi ba dyër wär. Ba gajø ba ngø, ba døri gaj. Gajø ngø, gajø ka bënn yi jyäg-a mi ngø, jyäg-a mi o orøg. Orøg en a nyi pär ki wär kì yij wäny. Ka bëën kinni dha ji ge ying yij muuth, ge ying piny gø ki wär. Jammì ge ba ying kì kinni ying kenyi ni, dyër wär kì yij wäny men ni, gaje ngø, gaje bëëdi ji kì yij muuth. Møw. Møw wøng-a ngø, møw kääl oni, ki men-a nu kääl oni. Møw wøng-a kwøbbi jwøk. Kwøbbi jwøk. Gen-a møw ba døri gaj. Møw ba døri gaj, en a kø kinni jadh en a wïl wa ba møw. Møw ba døri gaj, o gaje ngø, gaje kwøbbi jwøk. O lämba. Lämba, ki dhø cøl, cwøl-a mënyi. Ka ngëny gen cwøl-a mënyi. Mënyi, en a mënyi. A mëny yöö en yodi kinni kwøbbi gen a ba mënyi ki pe yöö mia. Mënyi ba gen a mëny yöö, o ka tyel yodi yin. Lämba ba dhø bwøny, o nying gød ki dhø cwøl, cwøl-a mënyi. Keløg mac, dwadwa kinni omëny, ka kø kinni mënyi, døg yi ka mëny gøn, car meni ka mëny en, kinni car omëny. Lämba kì kenyi ni en a wïl wa, ma ba dhø bwøny, mënyi, lämba, gwøg wa a ba mënyi. O mënyi meni ni wøng-a ngø. Wøng-a kwøbbi jwøk. Mënyi wøng-a kwøbbi jwøk. O dhëg, dhëg kenyi ni wøng-a ngø, wøng-a kuji wøw. Dhëg, wøng-a kuji wøw. Wøng-a kuji wøw. Kì tyel mal. Ryeew gen wøng-a tyëng-a nudi ki yïëy. Ngan-a bany jwøk. Ngan-a bany jwøk. Kì yij wäny jwøk nyi cwøl ba dhëg. Ki pe dhëg døøj. Gïn døøj ki ber gøn kucin. Jwøk ji a banyi, dhanhø meni men-a bany jwøk. En kì kenyi ni. Kì døri gaj, en pär ka dhanhø me ba dhëg. En pär ki dhanhø me ba dhëg. O jur. Tyëng-a yïëy jwøk ka pär gen ki o jur, ki pe nyan jur bi nywag. Ayøl pyëw mi ngan-a yïëy, ba jak, e wëy jwøk, o ba jak, e ngan raj. Bene møg-a kääl e wøge kenyni, o møg gø ke gø lunyin ki kääl wøg da døri gaj me ngenyi kenyni, ki pe wa pwönyi yi døri gaj, døri gaj, kì kenyni, døri gaj a pwönyi, kääl wøg kì wa pwönyi a wutum mi dhøg ni mi ka kø kenyni. Pwönyi meni ni ba pwönyi mi dhøg. Døri gaj ba ngø? Døri gaj ba ngø? Ayudi ni. Døri gaj ba ngø? Ka kööbi wïj piny ábï. Wïj piny ákääl jwøk. Ba ngø wang yi nøw? Yi ba ócøl, yi ba nyi cøl. Ba ngø wang yin? Kinni wïj piny. Ka kö kinni kïti kwan. Ba ngø wang yin? Ba ngø wøng yïn? Døri gaj áyud yïn. Á ngø wøng ki døri gaj? Á ngø wøng ki døri gaj yudi yïn? Døøg wa ákal kömi gen, møg-a wïy ya kenyi ni ba ngø? Ayøla, just, da kì kenyi ni, kì tyel gwed møg dhø cøl. Kì yï wänyi mi dhø cøl, da tyel gwed ákyel, me tøg kì yï wänyi ni, men-a nyi gwed ba S ki Ingilisi, ki dhø Ninglith. S ki dhø Ninglith, en ki dhø cøl cwøl ba sa, sa, sa. Ba gï piny thyew ma bëëde nud kì pwöny mi tyel gwed. S ki dhø cøl, cwøl ba sa. Ka köög kì saman, ni mi ka gwed yi kenyi ni ka yodi tïni ba gwed yi kenyi just. Sa. Kidi, wiy møgani ge cyëg yan kinni, da dhøg me nuddø kì ka kööb yïn. Wiy døg lur yan. Lakin nget ed a göög enni. Lakin nget ed a göög enni. I kenyi ni, lakin nget, ed a göög en kinni. Ed a göög en kinni, ba dhøg cøl. Lakin men-a ca kwøbbi yïn en, ba dhø bwöny. Lakin nget, ed a göög enni. Lakin ki dhø cøl, en a cwøl a de, de nget ed a göög e kinni, ed a göög e kinni. Ayod yïn. Ka kööb yïn, lakin ba de ki dhø cøl. Ka köög zaman menani, zaman menani, wø bëëde wø ying a wang cyäng mwøl. Zaman menani, anan ka köög kì zaman menani, zaman menani, menani ba dhø cøl. De zaman, en a nudd keny kì bøli kenyi ni. Zaman menani, ba zaman, bøli kenyi ni. Bøli kenyi ni. Kì bøli kenyi ni. Kì bøli kenyi ni, en a wänhen. Kì bøli kenyi ni, en a kedhen. Kì bøli kenyi ni, en a lïnghen. Kì bøli kenyi ni, en a lidhen. Zaman. Zaman ba dhø bwöny. Kwøbbi di, bøli kenyi ni. Wø yïdda zaman men ngø? Wø yïdda zaman men ngø? Anan kì kenyi ni kì yij kwøb. Wø yïdda zaman men ngø? Cang-a yan köbben, ama ba gïï piny me dwaddi kinni o kï yï wøg ócø yodi kinni, keløg yï døgi cän kì yij kwøb mia, kì yij pwönyi mia, keløg yï døgi cän, kì lwöb mi, kenyi köbbi ki ji. Ci ayod yïn kinni da jammì me dwadde ngø? Me dwadde tyeny. Wïj piny ba rädh, dø car løg yïn, wïj piny, ka köbbi ócøl kinni wïj piny, wøng-a ngø, ka köbbi nyi cøl kinni wïj piny, wøng-a ngø, wøng-a rädh, kømm-a rädh. Kì kenyi ni wïj piny, en a ba døri gaj. En a ba døri gaj. Wiy møg-a dwaddi kwøbbi ge wiy ge cungi yan, de yad wiy yan kinni ba døge ri kwøb møg-a nyi kööb yïn. Møg-a nyi kööb yïn. O thyew kì tyel me gïr kì yïa, o nyi lïnga thyew kì yï ji møg-a kyel, kì kwøb-a tyel gwed men-a cwøl-a ba ra. Ra tyel me gïr nyi ngøl wa wuøg kì yethi kwøb. Yï cugg kinni aryew. Aryew. A, ji møg nyi kööb, yan nyi kwøb-a ki yöö, ra men-a nyi ngøl-a wuøg, nyi lïnga thyew kì nyi ngøl-a ji wuøg, mi kinni rädh. Ji møg nyi kööb kinni rädh. Ka kööb kì rädh, anan, da gïj ma wïyi wuøg. Lebbi ji, mi tyëng lwag. Ra tyel me gïr nyi ca ngøl ge wuøg. O tyëng gär, ra be nyi ngøl ge wuøg. Kipe mi tyëng lwag ngeny gen ákedhø yi dhøg jur møg-a kyel. Ra. Rädh. Pathi rädh. Rädh. Ränh. Pathi ränh. Ränh. Rädh. Rädh. Yëso ba rädhi ränh. Cang-a kì yij wur møg-a kööb kinni Yëso ba rädhi ränh. Ränh. Pathi ränh. Ränh. Rädh. Pathi rädh. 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 Wa orum kenyi ni, keløg a da dhanhø me dwa gwed gï piny, ni mi men-a løg pej møg-a pyëj yan, møg-a pyëj yan. Ya pej adi. Ba ke á ngø a wøng wa ki wïj piny. Á ngø a wøngø yi wøn ki døri gaj. Yethi gen a lanyi pwöny. Meni ni ba ábïj pwöny. De wø yïd kì cyäng gwøg ángwen. Pathi cyäng gwøg ábïj, wø yïd cyäng gwøg ángwen. Cyäng gwøg ángwen en oyïdwa kì døri gaj. Wa nudi, wa yänge yi døri gaj kipe. Keløg a døri gaj, o gama e wïji kì døøj. Keløg a døri gaj, o gama e wïji kì døøj. Keny-a ókedhø yïn be rang wänyi kwërø. Keny-a ókedhø yïn be rang wänyi kwërø, óyodø yïn e jammì møg-a wøngø yi wë Yëso. O døri gaj ka yod ge yïn, ce ódømmi yïn kipe kwøb ka bëëde da gïn ba di kømmi. Ni mi kì yij wänyi, mi Luk gwed 11, gwed piny kenyi ni. Wänyi Luk gwed 11. Wänyi Luk gwed 11. Yï ceg rang kwan 14 gïti 15. Anan ka köög kenni gwed wänyi Luk. Gwed wänyi Luk. Gwed 11, kwan 15, gïti. En kedh-a böny, en nyi kømmi ken hatta. Hatta wasalna, gïti ka wädhi wøn. Nïdh ka köög kenni, gïti ka wädhi wø kunani. Gïti ka wädhi wø kunani. Gïti ka wädhi wø kunani. Ay, døøj car. Yeah. Ngïj aryëa, ngïj aryëa, ki kïj wø, ki jammì dwa kïj wø. Keløg yï gwed dhe bwöny, yï bëëd a kelli ji mø köög dhe bwöny, dhe bwöny ceth. Yï gø ca, yï gø ume cud, kì kwøb møgí, keløg yï bëëd a kelli dhe ji mø köög dhe ning lidh. Dhe ning lidh yï gø cud en. De anan, wa ka be kïj jammì møg-a ba dhøg me pedh kì kwøb møge. Yan ni mi kenyi köbbi yan, walà menani ba, walà ba, nudd kì wänyi. Walà menani nudd kì wänyi ba ngeny car. Kipe en ákedhi bëëd ji. Tamshi ma'ana walà namshi. Ta'kul ma'ana walà na'kul. Anan áyodin walà göggi ba ngø? Ba mi dhø cøl. Walà menani ki dhø cøl. En a cwøl a. Yï ókedh ki wøn, a kedh wøn. Ayodin. Røj wu bëën, wu ba pwøj, nyimi wu bëën, kì jeddi wun, mëgg ki wëgg, wu ba pwøj wu bëën, nyimi gani ba pwøj kipe gwen tyeli gwed thyew gwed yi piny. De døj ka gwed ceth ki gwed ka, kedhin ka gwedin gwed ki ma wäthi di cing ceth. A gwedin en ka dhe ning lidh, a kwøbbi a luk, ba dhe ning lidh de, men-a ying cän anan, gwed men-a ying cän tøg kì ri, e gini luk ba tyeli gwed adäg. Ba la, ki u, ki ka. Ki dhø cøl. Luk. Ki dhø cøl. Ba la, ki u, ki ka. Luk. Luk. Ki dhø cøl. Ko, yöö mi gwed ki dhø cøl. Pathi dhøng men-a ngänyi yïn kì rumi. Yï ba pwøj, nyimi gän, yï ba pwøj, nyadhi wör, nyimi Nyamujwøk, kipe wïj piny kwøbbi yïn kin ba men-a kwøbbi yïn en, men-a gwed yïn, ayøl pa ki a, pa ki a, ba men nyi kiet, de ba, ba ki a, ba räth, ba, pathi pa, ba meni ba, pathi pa. Men-a gwedin kinni wïj piny ba, ba, pathi pa. Alidh yïn. Menani ótyenyi yïn, pa ki a, keløg yï dwaddi kiet, gïj me dwaddi, meni thyew óbï kì pwöny men-a kyeli. Pa ki a, ka rang kenyini, ka bënni ca rang, e gwed aryøw, ge ret. Ayøl, pa ki a, da gïj me kyer kenyini, da gïj piny me kyer. Ba jammì ba ákyel kì kelli meni kiet. De ba, pa, pathi pa, ba räth, wïj piny, o wïj piny, thyew. Døøg ki kelli kömi gøn. Døøg ki kelli kömi gøn. Wu ji møg-a, møg-a wu ba nënn, omiye Reuben yï ba pwøj pa nuddi mi thyew, ngïj wu riw thyew ki wänyi ka gwed wun, men-a ba kenyi nyi gwed yïn ki tyel gwed. Ka cïb cingi gø døøj, ka ti, ka li ki mïth. Edha ca ka li ki mïth, keløg yï kedha, kenyi ba, yï dwa gwed gï piny, tyel gwed ca yï gø ki nyuth kì wïn mi ka gwed yïn. Ka kal cingi ki mïdhi kenyini, tyel gwed mø dhø cøl ge ca källi mal, ge ca lidhi mal da. Ni mi kenyi di, a di, o. Ka thany, ka cegi thany, tyel gwed ka cegi thany, kì yij wïn mi, ka cingi cïbi kenyini ka li mïdhini. Tyel gwed møg-a kyel møg-a ying ngäj gø ba nen, ge ca nen. Ka rum men otï cingi døøg tïngi mal yï ka keny-a di men a dwaddi yïn. Keløg-a yï dwa gwed kinni bï. Yï dwa gwed kinni abïj. Abïj. Anan abïj. Abïj menani, a, ki ba, yï, anan yï yudi dïngø, cingi ca thany kenyani, yele ka kali mïth ca yudi mal yï ca kedhi gø mal, yï ca kedhi kenyani. Ngïjri. Ni mi akööb, nyimïe, wolo mi, kuja kana, lidhe dwa tur wøk. Omïe ko kinni, glory be to God. Kwøb møg, keløg ge dwaddi løg ki dhøg Cøl, ge kwøbbi wa kidi? Dwøng. Dwøng. Glory. Dwøng. Glory ki dhø Cøl ba dwøng. Dwøng ba mi Jwøk. Dwøng ba mi Jwøk. Dø car ki men dwøng. Ba, dø car ki men dwøng. Dø car ki men dwøng ka gwed yi yïn. O ya dø ko ken dø car kipe kinni yuu gwed. Da ji me nyinge cwøl yie ba Victoria. Victoria, nying møgani ka kääl ki dhø Cøl, cwøl-a tyam. Tyam, keløg yï dwa cag nying nyari. Nying nyari dwaddi cag-a Gloria, keløg dwaddi kinni jwøk ke ba Gloria, nying gø gwed jwøk ke ba tyam. Grace ki dhø Cøl ba meddi røw, meddi røw, meddi røw. Grace. Grace ki dhø Cøl cwøl-a meddi røw. Gloria. Glory. Gloria, nying dhanhø cwøl-a Gloria, dhwang. Dhwang Jwøk. Ba mej, en yi køn ba, en a kääl wur-a wëy wud. Dø car. Ángø dï dicyäng? Ángø dï dicyäng? Ángø dwa ki Jwøk? Yan kì ya. Gïj men-a wø nyäg ki gøn a dwaddi kinni ri á ngïj á gøn ba kwøbb-a ra, ra, ra. Ki kwøb wala, wala, wala. En a ba gï piny me dwaddi ka lwøg kì ya. O wiy o ka lwøg thyew, men be nud thyew, cyäng me nyi mia thyew, mi so nyi ben ya. O so ba dheni lidh, nyi ben kì kwøb. Di yïn, dømri, kønyri, yu bedi ba gyëdh, ki beri ji møg-a ni mi oköög kinni cam mi, cam ma, kwøbbi ágwed ka dheni lidhi kenyni. Kwøb møgani keløg dwaddi løg kì gïni, kì dhø Cøl, kinni yï köbb-a di? Yï kööb kinni ya nëën-a kun ngø, ya nëën-a Pödhi Cøl. Ya nëën-a Jub. Yï dha men-a dwa kwøb yan keny-a di yïn. Ka kwøbbi ca köög kinni ya keny-a di yïn, yï dwa nyudhi ji ki keny-a di yïn men-a nëën yïn, men-a lïng yïn. Men-a lïng yï ki bøl kenyni. Ni mi Mama Mary. Anan yï nëën-a keny ngø? Yï nëën-a Rip. Mama Gan nëën-a Nairobi. Mama Josephine nëën-a Jub. Keløg yï dwa nyudh keny-a nëëni yïn, keny-a di yïn. Yï ca kwøbbi kinni, ya nëën-a, nying pacci bin pan di yïn. Kì kenyni, ágweddi ni ki dhøg mi, ágweddi ki dhøg mi. Wiy gyëdh Jwøk obed ki wun, wø yïdhi dhukki. Wø yïd bang dhuk. Bang dhuk a yøl cyäng gwøg ángwen. Cyäng gwøg ángwen, en a ba yom khamis ki dhø Bwöny. Cyäng gwøg ángwen. O møg-a tyënywa ba lämba. Menyi. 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 Wiy Jwøk, døgwa pwøj kipe møg-a lïngi yi wa kyel ki bøl keny. Wuö, yï ba Jwøk nyingi møg-a cwøl yïn, yi cøl møg-a yïëy ki tyel-a mal. Kinni yï ba Jwøk me nud, ge kööb kinni yï ba áyïm. Ka kööb kinni yï ba áyïm, ama yï nud kì käjj-a bënn. Wuö, yïn a muuj dhøg. Ka dhøgani en anan. Gwänyi árumø ki gwëdø ki dhøgani, dhøg-a muuj yïn. O ákyel kì kelli jammì møg-a nyi nyudh. A nyi tyër jur. A nyi nyudh kinni dhanhø menani. Ying-a yi jurani, ba jurani. Ákyel kì kal gen, ba dhøg. Wiy nyigi bënn møg-a nud kì kenyani. Keløg-a ge ba wëëg, a ge ba mëëg. Wiy ge ódømi yïn. Wiy dhøg menani ge nëngi ki lwäng. Me kööb gen ki yïn ki dhøg. A yøl dhøg gen, gen a Cøl. Ama anan, tyel me gïr kelli jur møg-a bëëd yi wøn, dhøg gen nyi bï-a mal. Ka dhøg wøn a yøl dhøg Cøl nyi lweny kì yï wøn. Ácäng-a kì nyi bënn wøn. E wø bï-a be kwøb ki yïn. O ngö wø ngäny wøw kinni yïn a muuj dhøg. Møg-a nud a kööbø kì kömi läb. Wø nyi tëddi kömi dhøg møg-a ngänyi wøn kì døøj. Ka wadh wøn nyi wïlø. Kì kwøbø ki yïn. Ki dhøg men-a ba dhøg Cøl, a yøl dhøg mi wøn. Dhäy, dhøg møg-a kyel gen a døjø ki lïngø kì yïí. De yïn a ba Jwøk. Yïn a nyi nëng dhanhø ki lwäng, ki ngäny wøw. Ni ka nëng ólääb, ki lwäng ma ca gøn nying läy bënn, wiy wøn, wø dïdï wøn, kì yïí, ki dhøg men-a mëggi yïn Cøl. Wø ko bëëde óba ji. Ji møg-a ori gen, óläänyø yi dhøg. De wiy wø bëëd óba gyëdh, wø bëëd óba ji møg-a ókur dhøg menani ceth. Kipe ba gïn-a muuj yïn. Møg-a ni ge cwøl yan kì yïí, kì ri nying wäddi, en a yïn wøn Yëso. Amen. Amen. Døøj, wø yït kì medh rømi Jwøk. Uba math bøl tøng, kipe gwøg men-a gwøg en ba gwøg bøl tøng ge ki tøng kyel. O pwönyi men ni, o løg lïngi yïn kì YouTube, kì cyäng gwøg ábïkyel. Cyäng gwøg ábïkyel, en okïdhø en YouTube, bene bøl kenyi ni, o lïngi pwönyi men ni YouTube, de obed onut kì page, obed onut kì kenyi ni. Page men wi ya bøth yo ba ngø dhø Cøl, de wø yït kì cyäng gwøg ángwen, cyäng gwøg ángwen, bøl kenyi ni, bøl kenyi yïdwa, kwan cyäng men ni, gïdø nan, nuti kì, o kì cyäng gwøg ángwen, en oyïdwa. De ba kwan cyänge dïngø, oyodwa kì bøl kenyi ni. Døj.